Te masala la ba jamai kho bai gere phai thangba, bidi suguba, bukhani tar khe blai jawa kha bola naidu. और अभी तो रुको, climax अभी बाकी है। Ibu sakhni khe kija, lara era dang khur hi, phin ulining khe kija, khona lara, era dang khur hi dang hi, saphin phai da jikala, bili jigam nang. Jutha ulining buduk lau jam khapin ba ulining, jenila mana minisin video alai ning phai le, video phai kha. Dore phai neba video phai slam rao thang jan jai ha, nadin skala, miya ang sebar na, hosi viral jalai ba video, ide, ide, Dimasa la phai neba video school ba tar khe rim gon, ba, har bo ma ba, ide, ide, sabani, laj dang ha, mena ala phai video slam ba, mo, khe oli saban phai, slam raya. Phai na khe, pura la phai ha, olibani, miya watsi berang ja, phuna mo ba, ode an bung gujang, nubani, simin, hosi, simin, ba, nidu, ibu ja kha, mena ha, Phusung a miya phaiman thangba ha, yung stim sti phra da, dungba jang, khamba jang, reba jang jai dong ba. Oni do phasa phunu nang, ejang de jaha, miya watsi. Miya watsi buja niya, thanglang jang, miya watsi berang ma. Ibu jaha thanglang. Ibu thanglang la jini lai gabana glaiya, obani miya ha. Jini mai bang gede ni phai mai bestu. Taukrang na, na ban nulai ni, era sangbar bazara. Aksa phaiba, sukri khali. Okay, amai price bane, adha kg. Bo adha kg price ya khe, ang miya watsi ang berang jima thore, sibani, jini labh dada go. Berang bo berang jima, borsai gathang. Thak jaba na. Ai, tang gabra, ji gabra, kisung thai kita hap tang berang, thaudara kosi kaya wan, thauma biana. Master plan ko. Tuan yang min. Ibu phrai jakha, ibu phrai thusaroni phrai. Odehe najabani jini ang iraha tar ko gobla hai baskala. Ibu phrai da bangmora bangsabi. Odehe mai dumana bothor jam baikha. Olibani ang khe sibing la phai tani. Ang jang ang lugu ang phaida sibing phai basni. Ode bura ba phai jana ang sining. Ang jang ang lugu sining. Odehe do phrong ni bagen du baikha. Odehe do makhai khe ulin du pheluma. Ode first ulin. Ibu jakha bahanda bagan gaja go. Era bili nuka hrong nudu bahanda gaja. Ibu bahanda khe saben jibane kisa khaujima. Bubra giribani gabang jesla khaujirao ya, kisa sin khaujima. Mediskala bubra giriba khauji khala, khauji balai jadu, ulibani. Gijamung khauji jamai khe. Wase are phone camera hami hami ase dukna mai laba, sikabo. Jini ang khusi dang phaiya bala phone laba ning khusi dang phaiba se. Iba tho amdai rao khasao i lime sai dumla da sibling buthu hamsi mai duskhala du phagina mai sing December bani ala. Aslai sikabo. Duha phone camera hami yabani tamar tho nuye khebo mai sing ya dus la nisi mai tsinunang. Duhala hamai lamin kha, odebani bahanda sakni khe sama buma. Tu bhi tu hai, main bhi main hoon. Ode sakni bo blaikha, thoroka dangji masingkha. Ebo thoroka jakha, minisi daglai hadumane mai muriyaba Nagaland saba mai, mai ibujade. Ebo mukhamla dothebla mai dainai nuaru kho, midiskala. Ini jawabnya. Udah. Hmm. Alu ki na muruki, oh muruki. Skala duha lining. Jibunang miya watsi jang thanglang barang ija bakhe. Hawa, ham tinang thongba de. Idi le jija lokha dola. Phleng thanga sikabo jin ulai ala. Ili hagra khami miya watsi barang jima ulla maya. Nadin skala jin ulai gidla watsi khomsa bongphang bongphang bongra ling bangdao ulbani maya. Jini lining phaphini era jabkha bongra ling khom watsi ling bangdao buba. To sakni khe jabma. Ibu sakni khe kija, lara era dang khur hi. Phin ulining khe kija, khona dada, era dang khur hi dang hi. Saphin phai da jikhala, bili jigam nang. Bokhe nai ne nang kho. Ai, thokha, thokha. Thauhi, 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 lamra gina plam balai ga. Ode jang, jin middle lai listening, hadwek la phunu phiya kha, na jin skala phone storage khe bai kha bani, odehe. Te masala la ba jamai kho bai gere phai thangba, bidi suguba, bukhani tar khe blai jawa kha bora naidu, uli sero dumani, phunu ya, hiya, juthai jam kha.